Yekker-d yiwen umusnaw n ccariɛa yebɣan ad ijerreb Sidna Ɛisa, yenna-yas: "A Sidi, d acu ara xedmeɣ i wakken ad sɛuɣ tudert n dayem?" Sidna Ɛisa yerra-yas: "D acu yuran di ccariɛa n Musa? D acu i tfehmeḍ deg-s mi tt-teɣriḍ?" Yerra-yas-d: "Ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi s wul-ik, d ṛṛuḥ-ik, s wayen yellan di tezmert-ik akked lɛeqliya-k. Ad tḥemmleḍ daɣen wiyaḍ am yiman-ik." Sidna Ɛisa yenna-yas: "Ayen akka i d-tenniḍ d tidet, xdem akka, ad tesɛuḍ tudert n dayem." Lɛalem-nni n ccariɛa yebɣan ad yefk lḥeqq i yiman-is, yenna i Sidna Ɛisa: "Anwa-ten wiyaḍ-agi?" Sidna Ɛisa yerra-yas: "Yiwen wergaz iṣubb-d si temdint n Lquds ɣer temdint n Yiriku, sqaṭɛen-as yimakaren, ɛerran-t, rnan wten-t. Ruḥen ǧǧan-t ur yemmut ur yeddir. Iɛedda-d syenna yiwen n lmuqeddem n ccariɛa, mi t-iwala, iwet iɛedda si tama nniḍen. Iɛedda-d daɣen seg ubrid-nni yiwen umrabeḍ n At Lewwi. Iwala-t, ikemmel abrid-is iruḥ. Ataya yiwen uberrani n tmurt n Samarya, yewweḍ-d ɣur-s, mi t-iwala iɣaḍ-it. Iqerreb ɣur-s, idhen leǧruḥ-is s zzit d ccrab, icudd-iten, iserkeb-it ɣef zzayla-s, yewwi-t ɣer yiwen n uxxam n yimsafren, ilha-d yid-s. Azekka-nni, yefka sin n yisurdiyen i bab n uxxam-nni, yenna-yas: 'Bedd ɣur-s, ayen ara tṣerrfeḍ n zzyada fell-as, ad k-t-id-kemmleɣ asmi ara d-uɣaleɣ.' Di tlata-agi, anwa i iḥemmlen am yiman-is argaz-agi yettwaɛerran?" Amusnaw n ccariɛa yerra-yas: "D win akken iḥunnen fell-as i s-ixedmen lxir." Sidna Ɛisa yenna-yas: "Ruḥ ula d kečč xdem akken."